Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Oˇ htaˇ htawnˍ awˬ hoˉ lehˬ, Aˍmiˍ tuˉ veu laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh g'uiˇ lo-e ve yoˬ. Yawˇ kawˆ cheˇ ve awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ shiˍ tawˆ-e peuˬ leh, Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 16, kaˇ naˉ ehˉ 29 taˍ leh 30 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 16, kaˇ naˉ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, yawˇ kanˉ laiˉ ceuˬ te taˉ ve yoˬ. Neˇ g'aꞈ baˬ ve chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ gu na-e ve, suh ve chaw htaꞈ teꞈ tu la piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn bon hkawˇ maˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ maˍ laˇ ve, hkeꞈ tuꞈ keuˆ ve chaw htaꞈ gu na-e ve, juˇ maˇ gaˬ ve chaw htaꞈ juˇ k'ai piˇ lawˬ ve, suh teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ paˍ maˇ cawˬ kaꞈ, suh ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ yawˇ suhˍ ve, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ hkawnˍ nuˉ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh caˍ piˇ leh, 12 hk'awꞈ lonˉ k'awꞈ leuˉ ve, ngaˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpu baꞈ ca g'a ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo juˇ toˇ g'a ve, iˉ kaˆ htaꞈ yonˍ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ te ve, ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ kuiˬ lo, hawˉ lo k'o nyiˇ maˬ biˇ seˆ htaˇ hk'a gaˬ ngaˇ ca g'a ve, naˍ paw cheˆ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ tcuhˉ nawꞈ piˇ ve, awˬ suhˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawˇ cehˬ htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ piˇ leh suh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ taˇ leh hkanˍ suh ve, suh kuiˬ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi gaˬ htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu Yeˍsuˆ te ve kanˉ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ g'a bvuhꞈ keu-a ve kaꞈ, cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ te taˉ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ tuˬ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le suhˍ chehˇ-a laˇ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve maˇ heˆ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ na g'a sheˍ ve, awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a yonˍ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na taˍ mehˍ. A yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ suhˍ leh te yaꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ suhˍ leh te yaꞈ ve maˇ k'oˆ, venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, peuˬ leh laꞈ sheh te yaꞈ ve venˇbaˆ, hkui sheh te yaꞈ ve venˇbaˆ, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw dawˇ yaꞈ ve venˇbaˆ leh nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ ve venˇbaˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ gawˇ lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve meuꞈ ve kaˆ ve, haˍ ve g'awˇ ve, toꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo gaˬ-e piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ hk'a te kuiˬ lo awˬ suhˍ g'a sheˆ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ laꞈ sheh hkui sheh nyi ma suhˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ suhˍ g'a sheˆ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ oˉ k'oˍ suhˍ awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ ve venˇbaˆ, laꞈ sheh te leh te yaꞈ ve venˇbaˆ, nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ ve venˇbaˆ, venˇbaˆ te tuˬ ve awˬ pon juˇ k'ai ve, hkui sheh te yaꞈ ve venˇbaˆ, venˇbaˆ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ tehꞈ nawˬ na g'a leh yonˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, nawˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve k'o, nawˬ ve co ha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ hk'aw bvuhꞈ keu taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ htaˇ leh, g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ na g'a piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.